དེ་ལས་རྒྱལཔོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེའུ་བཙན་གྱིས་རྒྱ་ནག་ལས་ཨིན་པའི་རྩིས་ལུ་མཁས་དྲགས་ཡོད་པའི་མི་རྗེ་བཙན་པོ་ཟེར་མི་འདི་བོད་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་གདན་དྲངས་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ལྷ་ཁང་འདི་ག་ཏེ་ཧོང་བཞེངས་པ་ཅིན་ལེགས་ཤོམ་འདུག་ག། བརྟག་ཞིབ་དཔྱད་བཅུགཔ་ད་ལུ་ཏེ་རྒྱལཔོ་དང་བློན་པོ་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་དེ་ལས་རྩིསཔ་ཏེ་ས་གོ་འདི་ཚུ་འཚོལ་ཡི་འཚོལ་ཡི་སྦེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་འབྱོནམ་ད་ལུ་བསམ་ཡས་མཚོ་མོ་གི་སྦོ་ལོགས་ཁ་ལུ་ཕེབས་པའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་རྩིསཔ་འདི་གིས་ ཧས་པོ་རི་འདི་གངས་སེང་གེ་དཀརམོ་ནམ་མཁའ་ལུ་མཆོང་མཆོངམ་དང་འདྲཝ་ག་ར་ཟིལ་གྱིས་མནན་ཚུགསཔ་ཅིག་སྦེ་འདུག། ཏེ་བཟང་མས། ཏེ་མཚོ་འདི་ཡང་གཞོང་པ་གི་ནང་ན་ལུ་མར་ཁུ་བཀང་བཞག་བཞགཔ་བཟུམ་སྦེ་འདུག། བསམ་དོན་འདི་ཚུ་ཡང་འགྲུབ་ནི་ཨིནམ་ལས་ཏེ་བཟང་པས། ལྷོ་ཕྱོགས་ཀྱི་གསང་ཕུ་འདི་འབྲུག་ཁ་གྱེན་ལུ་བལྟ་སྟེ་འཕུར་འགྱོ་འགྱོཝ་དང་འདྲཝ་ཏེ་བཟང་མས། སྤྱིར་གྱིས་དཔལ་བསམ་ཡས་ཀྱི་ས་འདི་སེམས་ཅན་རུས་སྦལ་གྱི་ཁོག་པ་དང་འདྲ་བས་ངན་པ་འདི་ཚུ་ག་ར་མེདཔ་བཟོ་ཚུགས་ནི་ཨིན་པས། ཏེ་འཇམ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་གཅིག་ཁར་སྤུབས་ཏེ་འོང་སྟེ་འདྲེ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་འདུག། ཏེ་ག་ར་བསྡུ་ཚུགས་ནི་ཨིན་པས། བསམ་ཡས་འདི་གི་ཕྱོགས་བཞི་གི་ས་ཆ་ཁྱབ་འདི་སྦ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་འདུག། མཚམས་བཞི་གི་ས་འདི་བཀྲམ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་འདུག། བོད་རུ་བཞི་ལུ་མི་ནོར་ཟས་གསུམ་འཕེལ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་རིན་པོ་ཆེ་ནོར་བུ་ཆ་ཁྱབ་སྤུངས་བཞག་བཞགཔ་བཟུམ་ཅིག་གི་ཕྱུག་གི་རི་ཅིག་འདུག། ཏེ་དེ་གི་དོན་དག་ལས་ད་བོད་རྒྱལ་ཁམས་འདི་ནང་ལུ་ཕྱི་དང་ནང་པའི་ཆོས་ལུ་མཁས་པའི་ཏེ་ལོ་ཙཱ་བ་ཅིག་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་འོང་ནི་གི་རྟགས་ཨིན་པས། ཏེ་མཆིམས་ཕུ་གི་ནང་འདི་ནང་ལུ་མེ་ཏོག་ཨུཏྤལ་ཁ་གྱེས་གྱེསཔ་བཟུམ་ཅིག་འདུག། འདི་གིས་ལོ་ཙཱ་བ་དང་མཁས་པ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་འོང་ནི་གི་རྟགས་མཚན་ཨིན་པས། ཏེ་ བོད་ཀྱི་རྒྱལ་ཁམས་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་གོང་ལས་གོང་འཕེལ་དུ་བཏང་བའི་གི་ཆོས་བཤད་ཚུགས་པའི་གི་མཁན་པོ་དང་སློབ་དཔོན་འདི་ཚུ་འོང་ནི་གི་རྟགས་མཚན་ལུ་ཏེ་རི་ཆ་ཁྱབ་ལྕི་བ་གི་རི་བཟུམ་སྦེ་འདུག། གྲུབ་ཐོབ་འདི་ཚུ་འོང་ནི་གི་རྟགས་མཚན་ལུ་རི་ཆ་ཁྱབ་རྡོ་ལྗང་ཁུ་ལས་གྲུབ་གྲུབ་པའི་གི་རྡོ་བཟུམ་སྦེ་འདུག། ཏེ་བོད་རྒྱལ་ཁམས་ནང་ལུ་ཡོད་པའི་སེམས་ཅན་ཆ་ཁྱབ་ཚེ་རིང་དྲགས་སྦེ་སྡོད་ཚུགས་པའི་གི་རྟེན་འབྲེལ་ལུ་སང་རུ་ལ་གི་རི་འདི་ལྗོན་ཤིང་འདི་ཚུ་ སྐྱེ་སྐྱེཝ་འདྲཝ་སྦེ་འདུག། ད་བློན་པོ་རྒྱལཔོ་ཁྱོད་ར་ལུ་ཕྱག་ཞུ་མི་རྒྱལ་ཁམས་འདི་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་མི་བློན་པོ་འདི་ཚུ་གི་གྲལ་ཁ་ལས་སེམས་སྤྱང་དྲགས་སེམས་གསལ་དྲགས་ཡོད་པའི་གི་བློན་པོ་ཆ་ཁྱབ་འོང་ནི་གི་རྟགས་མཚན་ལུ་སེམས་ཅན་སྟག་བང་རྒྱུག་རྒྱུགཔ་དང་འདྲཝ་སྦེ་འདུག། ཨིན་རུང་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་ཁམས་འདི་ནང་ལུ་འཁྲུག་པ་ལེ་ཤ་འབྱུང་ནི་གི་རྟགས་མཚན་ལུ་རི་ལ་ལུ་ཅིག་སྤྱ་སྲིབ་ཟ་ཟཝ་བཟུམ་སྦེ་འདུག་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་ནུག། དེ་ལས་རྒྱལཔོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེའུ་བཙན་དགུང་ལོ་21བཞེས་པའི་གི་ལོ་ལུ་བསམ་ཡས་ཡུམ་བུ་ཚལ་ལུ་བྱོན་ཞིནམ་ལས་ ཏེ་བྲག་དམར་ཡུམ་བུ་ཚལ་ལུ་རྒྱལཔོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེའུ་བཙན་གྱིས་ཁོ་ར་གི་ངོ་སྒང་ལུ་ཏེ་ད་ལྷ་ཁང་ཅིག་བཞེངས་ནི་ཨིན་ཟེར་མི་ཐུགས་བསམ་བཞེས་མི་དཔལ་བསམ་ཡས་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་གཙུག་ལག་ཁང་བཞེངས་ནི་སྦེ་ཐུགས་ཐག་བཅད་ཞིནམ་ལས་དཔལ་བསམ་ཡས་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་གཙུག་ལག་ཁང་ བཞེངས་ནི་གི་དོན་ལུ་དང་པ་ར་གཞི་འཇམ་འདི་ཚུ་དང་རྨང་གཞི་འདི་ཚུ་སྒྲུབ་སྟེ་གི་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་པས། དེ་ཚེ་ཉིནམ་གཅིག་བོད་ཀྱི་མི་ཆ་ཁྱབ་ག་ར་འཛོམས་ཞིནམ་ལས་ལྷ་ཁང་གི་གཞི་འཇམ་དང་རྨང་གཞི་འདི་ཚུ་བཏིང་བཞག་མི་འདི་ཕྱི་རུ་འགྱོཝ་ད་ལུ་བོད་ཀྱི་ལྷ་སྲིན་པོ་ འདྲེ་ལ་སོགས་པའི་གདུག་པ་ཅན་ཆ་ཁྱབ་ཕྱི་རུ་གཅིག་ཁར་འཛོམས་ཐོག་ལས་སྦེ་ཉི་མ་མི་གིས་བརྩིགས་བཞག་མི་གི་ས་དང་རྡོ་རྨང་གཞི་ཆ་ཁྱབ་བཤུབས་ཞིནམ་ལས་ས་འདི་ཚུ་ག་ཏེ་ཧོང་ལས་འོང་ནུག། ཨ་ནི་ཁར་ར་བཀལ། རྡོ་འདི་ཚུ་ག་ཏེ་ལས་འཐུ་འབག་འོང་ནུག། ཨ་ནི་ཁར་ར་བཀལ་བཞག་སྟེ་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་ལོག་ཅི་ལོག་ཅི་གི་ར་བཞེངས་རུང་ཏེ་མ་པ་ལས་ར་ཏེ་ཕྱི་རུ་ལྷ་སྲིན་གདུག་པ་ཅན་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་མེདཔ་བཟོཝ་ལས་ལྷ་ཁང་མ་པ་ལས་ར་སྲིད་མ་སྟེར། དེ་སྒང་རྒྱལཔོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེའུ་བཙན་འདི་ག་ཅི་འབདཝ་དྲག་ག་མ་ཤེས་པར་ཐུགས་དགའ་དབུགས་དགའ་བསུ་ཆེ་སྦེ་བཞུགསཔ་ད་ལུ་ཏེ་རྩིསཔ་དེ་གིས་རྩིས་བཏབ། མོ་བཏབ། པྲ་དེ་ཚུ་ཕབ་སྦེ་དེ་ལས་རྒྱལཔོ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་དེ་སྦེ་ཞུ་ནུག། རྒྱ་གར་རྒྱ་ནག་ཟ་ཧོར་ལ་སོགས་པའི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ནང་ལས་ས་བཏུལ་ཚུགས་པའི་མཁན་པོ་བྱིན་རླབས་ཅན་ཅིག་གདན་དྲངས་པ་ཅིན་ཏེ་རྒྱལཔོ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་ཆ་ཁྱབ་རྫོགས་འགྱོ་ཚུགས་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ནུག། ཨ་ནེམ་ཅིག་དེ་གིས་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་པདྨ་འབྱུང་གནས་ཀྱི་སྐྱེས་རབས་རྣམ་ཐར་རྒྱས་ཤིང་རྒྱས་པར་བཀོད་པའི་གྲས་ལས་བསམ་ཡས་གཙུག་ལག་ཁང་གི་ས་འཚོལ་བའི་གི་ལེའུ་སྟེ་52པ་ཨིན།